ଟପର୍ ଛୁଆମାନେ। ଏମାନେ ଏନ୍ତା ପ୍ରକାର୍ ଛୁଆ ହନ୍ କି ଏମାନଙ୍କର୍ ଏକ୍ଜାମର 100 ଦିନ୍ ଆଗରୁ ହିଁ ଏମାନେ ବହିକେ ପୁରା ପିଇ ସାରିଥିସନ୍। କ୍ଲାସ୍ ଥି ଯେନ୍ ଚାପ୍ଟର୍‌ଟା ପଢ଼ା ହଉଛେ, ଏମାନେ ସେ ଚାପ୍ଟର୍‌କେ ପଢ଼ି ସାରିକି ତାର୍ ଆଗର ଦୁଇଟା ଚାପ୍ଟର୍‌କେ ବି ପଢ଼ି ସାରିଥିସନ୍। କେବେ ଏକ୍ଜାମର ଏକ ଦିନ୍ ଆଗରୁ ଏମାନଙ୍କର୍ ଘର୍ ପଲେଇ ଯିବ ନା, ଏମାନେ ତମକେ ପଢ଼ି ବସିଥିବାର୍ ନି ଦିସବେ। ଏମାନେ ବସିକରି ଟିଭି ଦେଖୁଥିବେ ଆଉ ନା ଜାନେ କେନ୍ ଅଜୀବ୍ ସା ପିକ୍ଚର୍ ଚାଲିଥିବା ଏମାନଙ୍କର୍ ଟିଭି ଥି। ଆଉ ଯଦି ତୁଇ ଏମାନକେ ପଚାରବୁ କି ଭାଇ, ଏକ୍ଜାମ ଅଛେ କାଏଲ୍ ଆଉ ତୁଇ ପଢ଼ାପଢ଼ି ନି କରୁଛୁ? ଭାଇ, ୟାର ଦେଖ, ମୁଇଁ ନା ମାଇଣ୍ଡ ଫ୍ରେଶ କରୁଛେଁ, ଏକ୍ଜାମକେ ନା ମୁଇଁ ମାଇଣ୍ଡ ଫ୍ରେଶ କରିକି ଲେଖବି। ଆଉ ଇ ବୁଦ୍ଧି ଯଦି ମୁଇଁ ମୋର୍ ଘରେ ଲଗାବି। ମା, ମୁଇଁ ଏଖେନ୍ ଟିଭି ଦେଖୁଛେଁ, କାଏଲ୍ ପୁରା ଫ୍ରେଶ ମାଇଣ୍ଡ ସେ ଏକ୍ଜାମ ଲେଖବି। ହଁ, ଠିକ୍ ଅଛେ। 1 ମିନିଟ୍, କାଁ କହଲୁ ତୁଇ ଏଖେନ୍? ଜୟ କିତାବୀ କୀଡ଼ା, ଅହଂ ବିଦ୍ୟାଳୟ ଗଚ୍ଛାମି। ସବକର୍ ନୁ ଅନୁରୋଧ ହେ କି, ମା, ତୁଇ କିଛି କହଲୁ କି? ନି, ଏକ୍ଚୁଆଲି କାଏଁ କି ମୁଇଁ ନା ପୁରା ପଢ଼ବାର୍ ଥି ମାତି ଯାଇଥିଲି ତ। ଯାହାର କିଛି ଫ୍ୟୁଚର୍ ନି ନ ସେ ବାଲା ପିଲାମାନେ। ଭାଇ, ଇ ବାଲା ଆନ୍ସର୍ ଦେଖ। ଇଟା ତୁଇ କାଁ କରୁଛୁ? ଦେଖ ଭାଇ, ସ୍କୁଲ ଥି ନା କିଛି ବି ରଖା ନି ହେଇ। ମାର୍କ ଜୁକରବର୍ଗର, ବିଲ୍ ଗେଟ୍ସ, ଏମାନକେ ତୁଇ ଜାନିଛୁ? ଏମାନେ ନା ସ୍କୁଲ ଛାଡ଼ି ବାହାରି ଯାଇଥିଲେ। ଲେକିନ୍ ସେମାନେ ତ ତାଙ୍କର୍ ଲାଗି କିଛି କରି ପକେଇଥିଲେ, ତୁଇ କାଁ କରବୁ? ହେଁ, ଇଟା ଦେଖ ମୋର୍ ଆବିଷ୍କାର। ମୁଇଁ ନା ମୋର୍ ଘରର୍ ଗୁଟେ ମାତ୍ର ଟିଭିକେ ଖୁଲି ପକେଇଛେଁ, ଏଖେନ୍ ଇଟାକେ ମୁଇଁ ପିନ୍ଧବି। ଏଖେନ୍ ଟିଭିର ବଟନ୍ ଚାଲୁ କରତେ ମୁଇଁ ବି ଟିଭି ଥି ଆଇବି। ଇଏ ଧୁଆଁ ନିକଲୁଛେ, ପାନି। ଆରେ ବାପରେ, ଇଟା କାଁ ହେଇଗଲା? ବିପୁ, ତୁଇ ଜିନ୍ଦା ଅଛୁ ତ? ଆଣ୍ଟି, ଦେଖ ତ ବିପୁକେ କାଁ ହେଇଗଲା। କାନ୍ଦୁ ମାନ୍ଦୁ ହେଇଯିବାର ଛୁଆମାନେ। ତ ପିଲେ, ତମର ଏକ୍ଜାମ 20 ତାରିଖ ନୁ ଅଛେ, ଆଉ କାହାକେ କିଛି ପଚାରବାର ଅଛେ କାଏଁ? ହେଁ, ଇଟା କାଏଁ କହିଦେଲ? 20 ତାରିଖ ନୁ ଏକ୍ଜାମ ଅଛେ, ମୁଇଁ ତ କିଛି ନି ହେ ପଢ଼େ। ସାର୍, ଆପଣ ଜାନିଛନ୍ କି ମୁଇଁ ତ କିଛି ନି ହେ ପଢ଼େ, ଏଖେନ୍ ମୋର୍ କାଏଁ ହେବା? ଆରେ ଭାଇ, ଇଟା ଛୋଟଟା ଏକ୍ଜାମ ହିଁ ତ ହେ ବାସ୍, ତୁଇ ଏତେ ଟେନସନ କାଏଁ ନଉଛୁ? ଶୁନ୍ ରବି, ତୁଇ ନା ମୋର୍ ମା ବୁଆକେ ନିହା ଜାନୁ। ଯଦି ମୁଇଁ ଏକ୍ଜାମ ଥି ଫେଲ୍ ହେବି ନା, ସେମାନେ ମତେ ହଷ୍ଟେଲ୍ ଥି ପକେଇଦେବେ। ହଷ୍ଟେଲ୍ ଥି ଖାଇବାର୍ ଥି କିଡ଼ା ଦେସନ୍। ଆଚ୍ଛା ଶୁନ୍, ଆର୍ କନ୍ଦା ଗୁଗନା ତୁଇ ଚୁପ୍ କରାବୁ। ଆରେ ସାର୍, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ ପ୍ଲାନିଂ କରିକି ପଢ଼ବାର୍ ଛୁଆମାନେ। ହଁ, ତ ମତେ ପଢ଼ବାର୍ ଅଛେ 8 ଚାପ୍ଟର। ମୋର୍ ଏକ୍ଜାମ ଅଛେ କାଏଲ୍, ଆଉ ଏଖେନ୍ ସକାଲର୍ 9 ବାଜୁଛେ, ବେଲେ ମୁଇଁ 12 ବାଜେ ତିନଟା ଚାପ୍ଟର ପଢ଼ି ପକାବି, ଆଉ 12 ନୁ 1 ବାଜେ 1 ଘଣ୍ଟା ଚକୋସ୍ ଖାଇବି, ଆଉ ମୁଇଁ 1 ବାଜେ ନୁ 4 ବାଜେ 21 ଘଣ୍ଟା ସରିଗଲା ପରେ। ତ ଏନ୍ତା କରିକି ମୋର୍ ପୁରା 8 ଚାପ୍ଟର କମ୍ପ୍ଲିଟ ହେଇଯିବା। ବିକି, ସ୍କୁଲ ଚାଲ୍, ଏକ୍ଜାମ ପରେ ଅଛେ ତୋର୍ ଆଏଜ୍। ହେଁ? କାଣା? ଏକ୍ଜାମର ଗୁଟେ ରାଏତ୍ ଆଗରୁ ପଢ଼ବାର୍ ଛୁଆମାନେ। ଇ ଛୁଆମାନେ ଯେ ଏକ୍ଜାମର ଯେନ୍ ଆଗରୁ ଟାଇମ୍ ମିଲସି, ଏମାନେ ସେନେ କିଛି ନି ପଢ଼ବେ। ଏମାନେ ଏକ୍ଜାମର ଏକ ଦିନ ଆଗରୁ ରାତି 10 ବଜେ ପଢ଼ି ବସବେ। ସେଟା ବି ନିଜର ନୁ ଦୁଇ ଗୁନା ମୋଟା ବହି ଧରି କରି। ହୁଃ, ଆଏଜ୍ ତ ମୁଇଁ ସବୁ ପଢ଼ି ପକାବି। ପୁରୁନା ଜମାନାର ମର୍କଟମାନେ କେଲା ନେହି, ଆଖୁ ଖାଉଥିଲେ। ପୁରୁନା ଜମାନାର ମର୍କଟମାନେ କେନ୍ତା ଦିଶୁଥିଲେ? ତାଙ୍କର୍ ଦାଢ଼ି ବି ଥିଲା କାଏଁ? ରହ ଦେଖସିଁ। କିଛି ଘଣ୍ଟା ସରିଗଲା ପରେ। ମର୍କଟମାନେ ତ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଥିସନ୍ ୟାର, କେନ୍ତା ନାଚୁଥିଲା ଯେ ସେ। ଏ ବୁଆ, ସକାଲ ହେଇଗଲା ଯେ। ଇ ଛୁଆମାନେ ଯେ ଏକ୍ଜାମ ଥି ବି ହେଇଟା ଲେଖସନ୍, ଯେନ୍ଟା କି ଏମାନେ ରାତି ପଢ଼ିଥିଲେ। ଭାରତ ନୁ ଇଂରେଜମାନକେ କିଏ ଭଗାଲା? ମର୍କଟମାନେ ଭଗାଲେ, ଆଖୁ ଖାଇକରି। ଲେକିନ୍ ଇଟା 5 ମାର୍କିଆ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ହେ ଯେ, ବେଶୀ ଟିକେ ଲେଖସିଁ। ତ ଆଏଜ୍ ନୁ କେତେ ବରଷ ଆଗରୁ ମର୍କଟମାନକର୍ ଆଉ ଇଂରେଜମାନକର୍ ଲଢ଼ାଇ ହଉଥିଲା ଆଖୁ ଲାଗି। ବା, ବା, ବା। ଲେକିନ୍ ଗୁଟେ ଦିନ ଇଂରେଜମାନେ ଆସିକରି ମର୍କଟମାନକର୍ ସବୁ ଆଖୁ ଖାଇଦେଲେ। ଲେକିନ୍ ମର୍କଟମାନକେ ଇ କଥା ସବୁ ବିଲକୁଲ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗଲା, ବେଲେ ସେମାନେ ଶାନ୍ତି ଶୃଙ୍ଖଳା ଲାଗି ଇଂରେଜମାନକେ ପୁରା ଦେଶ ନୁ ଭଗେଇ ନ ଦେଲେ। କିଛି ବି କହି ପକା ୟାର, ଲେକିନ୍ ଇ ଆନ୍ସର୍ ଲାଗି ତ ମତେ ପୁରା ମାର୍କ ମିଲବା। ମାଷ୍ଟର ଘରନୁ କ୍ୱେଶ୍ଚନ ଚୁରି କରବାର ଛୁଆମାନେ। ଇ ଥରର ପେପର ପାତ୍ର ସାର୍ ବହୁତ କଡ଼ା ବନେଇଛନ୍, ତ ଆମକେ ତାଙ୍କର ଘର ଯାଇକରି ପେପର ଚୁରି କରି ଲାଗବା। ତମେ ଦି ଜଣ ତମର ମାସ୍କ ପିନ୍ଧି କରି ଆଇବ। କାହାରିକେ ପତା ନି ଚଲବାର କଥା କି ଆମେ ନିଞ୍ଜା ହଉଁ। ହେଁ? ଏ, ତୁଇ ଆମର କଥା କେତେବେଲୁ ଶୁନୁଥିଲୁ? ଆବେ ଓଏ, ତୁଇ ଜାନି ତ ନି ପକାଲୁ କି ଆମେ ନିଞ୍ଜା କହି କରି? ତ ଆଜି ରାତି 1 ବଜେ ସାର୍‌ର ଘର ପହଞ୍ଚିଯିବ। ତ ସବୁ ଜିନିଷ ରେଡି ଅଛେ। ଆଉ ତୁଇ କବୀର, ଇ ବେସବଲ ବ୍ୟାଟ୍ ଧରି କରି କାହିଁ ପହଞ୍ଚି ଯାଇଛୁ ନି? କାହାକେ ମାରବାର ନି ନ ଆମକେ। ଆରେ, ଯଦି ଆମକେ ସାର୍ କେତେବେଲେ ଦେଖି ପକାବେ ବେଲେ ତାଙ୍କର ମୁଡେ ମାରିଦେବି ପୁରା ଇଥି। ନାହିଁ, ଆମେ ଇନେ ମାରା ପେଟା ନି କରୁ। ମୁଇଁ ତଲକେ ଯାଉଛେଁ, ଆଉ ଇନେ କିଛି ଗଡ଼ବଡ଼ ନି ହେବାର କଥା। ମତେ ଧୀରେ ଧୀରେ ତଲକେ ନେ। ଆସିକ ଦେ, ଆସିକ ଦେ, ଆରାମ ସେ, ଆରାମ ସେ। ମତେ ଉପରେ ନେ, ଉପରେ ନେ। ଆରେ ସାର୍, ହେଟା କାଣା କି? ଚିଟିଂ କରବାର ଥି ମାଷ୍ଟର ଥିବାର ଛୁଆମାନେ। ଇ ବରଷ ମତେ ପାସ୍ ହେବାର ନୁ କେହି ରୁକେଇ ନି ପାରନ୍, କାଁଜେ କି ମୋର୍ ପାଖେ ଅଛେ ଚିଟ୍ସ। ମତେ ବାସ୍ ଇ ଚିଟ୍ ମାନକେ ଛୁପାବାର ଅଛେ। ଅଧାଟା ଇଦି, ଅଧାଟା ଇଦି, ଅଧାଟା ମୁହଁ ଭିତରେ, ଅଧାଟା କୋଟ୍ ଭିତରେ। ଏଖେନ୍ ମତେ କେହି ଧରି ନି ପାରନ୍। ତ ଦେଖ ବାବୁ, ଆଏଜ୍ କିଛି ଚିଟିଂ ଚୁଟାଂ କରି ନି ବସବୁ, ଠିକ୍ ଅଛେ ତ? ହୁଁ। କାଏଁ କଥା ଅଛେ ମୋଟା ଲାଲା? ତୁଇ କିଛି ଗଡ଼ବଡ଼ି ତ ନି କରବାର ଅଛି? ବତା, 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 ମୋଟା ଲାଲା। ମଜାକ କରୁଥିଲି ୟାର। ମାଷ୍ଟରକେ ପଏସାର ଲାଲଚ ଦେଖାବାର ଛୁଆମାନେ। ସାର୍, ସାର୍, ହେଟା କାଣା କି? ତ ତମେ ଶଲେ ମୋର୍ ଘର୍ ପେପର ଚୋରି କରି କାଇଥିଲ? ସାର୍, ଆମେ ଆକ୍ଚୁଆଲି କିଛି ନେଇକି ନି ଆସିଥିଲୁ। ଯଦି ଆପଣ ଚାହିଁବେ ବେଲେ ଆମେ ଆପଣକେ ପଇସା ଦେଇ ପାରମା, ବହୁତ ସାରା। ଆଚ୍ଛା, ତ କେତେ ବାଗିର ଅଛେ ତୋର ଇ ବହୁତ ସାରା ପଇସା? କବୀର, କବୀର, ତୁଇ ସେ ବାକ୍ସା ଧରି ଆ ତ। ହଁ, କବୀର? ଏ ବୁଆ, ଇ ସେତେବେଲେ ମୋର୍ ପଛାଡ଼େ ବେସବଲ ବ୍ୟାଟ୍ ଧରି କରି ଖଡ଼ା ହେଇଛେ। କହି ନି ହୁଏ ସାର୍। ତ ମତେ କାଁଜେ ମାରଲା ନି ସେ? କିଛି କଥା ନି, ଯଦି ତୁଇ କହୁଛୁ ବେଲେ ମୁଇଁ ତତେ ଏଖନୁ ମାରିଦେବି। ନି କବୀର, ତୁଇ ବସ୍ ତାଙ୍କେ ଖାଲି ପଇସା ଦେଖା। ଠିକ୍ ଅଛେ। ଲାଗୁଛେ ତୋର୍ କାମ୍ ଆଜ୍ ପୁରା ବନିଯିବା। ଏତେ ସାରା ପଇସା, ତୋର୍ କାମ୍ ଆଜ୍ ପୁରା ଓକେ ହେ। ତୁଇ ବି ଥିଲୁ ଉପରେ? ଦେଖ ଭାଇ, ଆର୍ ଖର୍ଚ୍ଚା ବର୍ଚ୍ଚା ନା ମୁଇଁ ପୁରା ଅଲଗା ନେବି, ଜାନିଥା। ହଁ। ଗ୍ରୁପ ଷ୍ଟଡି କରବାର ଛୁଆମାନେ। ଗ୍ରୁପ ଷ୍ଟଡି କରବାର ବେଲେ ସେନେ କେହି ନା କେହି ଦିମାଗ ଖରାପ କରବାର ଲାଗି ମିଲି ନ ଯିସନ୍। ଭାଇ, ଇଥରର୍ ପେପର ତ ପୁରା କଡ଼ା ଥିବେ ୟାର, ମୋର୍ ତ ଦିମାଗ ଖରାପ ହେଲାନ। ହଁ ୟାର, ଦିମାଗ ତ ମୋର୍ ବି ଖରାପ ହେଲାନ। ତମର ଦୁଇ ଜଣଙ୍କର ଦିମାଗ ଖରାପ ହଉଛେ ବେଲେ ଗୁଟେ ଚୁଟକୁଲା ଶୁନା। ହମକେ ଶୁନବାର ନି ନ। ଗୁଟେ ଥରକେ ଗୁଟେ ଛିପକଲିଟା ଗାନା ଗାଇଲା ବେଲେ ବାକି ଦୁଇଟା ଛିପକଲି ଛାତ ନୁ ତଲକେ ପଡ଼ିଗଲେ, ବେଲେ ବତାଅ କାଁଜେ? ମତେ ଜାନବାର ନି ନ। କାଁଜେ କି ସେ ଦୁଇଟା ଛିପକଲି ତାଲି ବଜଉଥିଲେ। ଏ ବକୱାସ ଥିଲା ଇଟା। ନନା, ଆମକେ ଏଖେନ୍ ଏନ୍ତା କମେଡି ମାନକର୍ ଥି ବିଲକୁଲ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ। ଆମେ ଏଖେନ୍ ବଡ଼ ହେଲୁ ନା, ଆମକେ ଇଣ୍ଟେଲିଜେଣ୍ଟ କମେଡି। ଭିଡିଓ ଖତମ।